Juthai lugurao, jini jabkha 22 April, ode ang duha Dimapur ha dongphaidu, Nagaland ha. Nunaidu ani yaohon gede, kisa sgang ang gari ha phaiba, train jang phaiba. Ode eraha niphrang jing naba thangma, Kohima thangma, ode Kohima niphrang Dzukou Valley ha jing thangma, hajik gama. Hamsini mojang bi bo jaga, ode ang jang bosi duha gini phaiba ba lugu, bosini jabo goron lai rinang. Ebo jabkha Brain Block. Hello. Asli bumu la? Dinim Hojai. Dinim Hojai. Ode nini ebo first time na? Ya, Nagaland na first time. Nagaland na first time na? Dimapur, Nagaland jang de first time se de. So, lugurao, duha jing ISBT niphrang Kohima sophaikha, Kohima niphrang phir makham ji danghi duha maophinkha. Ebo jabkha lugu, Manisha Hornbill Festival ha phaiba, goron laiba, Boro Kachari. Bumu jabkha Rakesh na? Rakesh Daimari. Boro. Nai, nai, Boro, nai, title, title. Title Boro. Oh, title bo Boro ning. Duha bo jing khe pick up khlaiba ISBT susi, ode ISBT niphrang jing khe Bisama, Bisama susi jigarma. Ode na sima kho duha. Ode mla rao ba jaya ba bangbi lama lama. Lama lama glok glok mla rao mojang si mojang sika jang se. Nailangla ya de dong. Nailaba, naiba de nailadu, sika bo. Naiba lab kiri, maiya bai. Mainang, mainang naban maiya ma, mainang, mainang. Maiya. Mainang. Mainang. Jadu niya la na, Bisama nisang goron lainang. Bo Hornbill Festival jayaba, Kisama Village. Then, okay, kisa lailang manang do. Jade. बारिश तो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। Weather पूरा। So, lugurao, mai thigin ni sgang bo ang ebo lama khe thangba, ode duha bo ebo lama khe thangphinma kho straight ang thaokha. Lama la magin jadu thangman la, sgabo jang lama ma chikidela, lama gejer susi naba suidu, gari suidu, sgabo ora susi thangman da da, 1500 rima nangdu, bundara jang, serde, ejang en thang solan dok slaiba. नेटवर्क मिलने से आने के टाइम में फोन कीजिए। हाँ, ठीक है, ठीक है। ठीक है, जाना आराम से ना। हाँ, शाम को होने से तो गाड़ी नहीं मिलेगा। हाँ, हाँ। अगर सुबह जल्दी आ गया तो गाड़ी मिल जाएगा। हाँ, ठीक है। Lugu bo thangla hai se jigar phaikha, Kohima niphrang ar susi 800 taka ladu. Ode ning normally phaima sikhala, Kohima niphrang la, oh, sorry, Kohima niphrang 800 taka niya, ISBT niphrang direct 800 taka laba. Ode direct Kohima niphrang phaidu sikhala, phasa ISBT sophaima ning Dimapur niphrang. Ode ISBT sophaiba niyong ning, town na phaima nangdu, counter da. Dai khua san. Ayao. Ayao. Ture na BOC. Counter phaiba niyong na BOC ha thangma nangdu. Ode BOC niphrang ar susi phaiba ha 80, 100 uli khlai lare. Bo nisa jan laba bo, mane, era niphrang ar susi thangba beli dam bo uli khlai da. Bo khe hisab khlai khlai ning bosi bo bo do lugu jigar phaiyaba. Bo bo uli ning laba jina, bosi ning. गाड़ी हम लोग को यहाँ तक छोड़ दिया है। Konta sin jaya hoda na? Langjakha. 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 41 minutes singkho. Borela thangba bo limda thangba. Dabo Dzukou ha phaiba bo limba anjora jadu kho. Muli jika go sundra wan phaiba hamdo de. Saphilangla. Kongre jaya na, kongre limba. Kongre ni limba. Karang gibin ja ha. Muli gorong gini siam lang he. Gorong gini dai se. Nya gibin gibin sta. Gibin gibin ska bo. Gorong si jimanya lang he. Sola sitar khasa sa bo. Nini nani. Oh, nai. Oh, dua or 3 ghonta lai nangma kho. 1 ghonta hemkha. 4 ghonta total. Maophin bukha, duha, ode eraha banda kopi dong, thathai dong, nilhe dada. Bangbi jani phatain dang phaiyarao, bagan khlai phaiyarao. Ode era masi, na bongphang dong khe, misi bongphang phiyaba. Je share ba laiba tharmai khala, comment lai jang khe. Na je bongphang bangbi bo, bo phrang gejer gejer habo dong. Ibu phatai buthu khe, daglai bi, o daglai sima ang phaiba thip de yawe kho. Hagra se kho. Sebo, ini si yaoba lai jadi phatai buthu khe. Ulai jaoba dong. Na thathai gaidu. Thathai. Jangan si thathai. Mandu boli dong, bo sapsa. Ejane bo mandu. Oh. Kere ni bo mandu dong. Ode bo hading. Benar habo. Bo nu hathai bo hading bo chap bakla. Ora bo phlain dong. Hemba 1 ghonta jakha. Ode he da masi jikhong basak le ra maikha. Eran bang ji langpha phutu. Ode lenggotan bo masi maiba. Bo khe jing laibukha. Eksa laiphan maidu. Oro der susi subaikha jaoyaba minisa jaoba lai jadu. Zipline ma? Zipline. Go benar zipline nang. Oh, lengkha hamsining 2 ghonta ode 20 minit. Aji gada da duha. Era lenggotan maiyaba ha lenggolai ra dong. Oi, daju. Kasto chha? राम्रो छ। राम्रो छ? अच्छा, ठन्डा, ठन्डा भएको छैन? ठन्डा होला। Mai jaya na? Musi mai jaya? Oh, ebo hading nai jande. Lungthai, lungthai ling. Era mana gabang jaya ha? 1 ghonta lai sing langsima. Sgang tho japkha, andhera kayam rahega. Ode second ha jabukha. Natsiba, oi, dinim. Second ni natsiba. Second ni dress. Ode ang japkha raincoat. Ha? One dress ke? Tortoise. Tortoise. Troga, troga. Troga bo jima haji ka duda ko. Khothai. Troga ko khothai ko na. Ai barao bi. Kung janya ha. 1 ghonta lai sing sima. Sab soka suiba de adha ghonta. Ode ujani adha ghonta hemlang thangba. Dao, olei sab de. Olei le ya, olei dao de. 10 minit ba 5 minit hemba sining lenggo manang. Hading judao. Hemba blaidao. Bar ba sipdao. Bole jaime de gabang jaya ha. Ebo sring sring dongyaba bo orani. Uff. Bapre, bapre, bapre. Lengkha de, hamsin lengkha. Finally. Subaikha de, subaikha. Wow. Uff. Ko nai. Kitsare chuku beli dei. Jing hemi phaiyaba gede de pura fog fog khlai dada. Ode he jing hemi phaiyaba la gora bai phaiba. Beran ba jing hemi thangi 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 thangi. Ebo de khlai da, de khlai ebo hading khe phar jalang manang lo. Ode phir harang akhai da, phir kak sini jaga soima. Adha ghonta lai nang lo. Dai chek ke ya. Sangbi. Mula rau sini, Nagaland ni mula rau sini na. Jeng phone apa ya ha? Hai, ibu haja step five from ya. Sekarang masi masang dong, masang dakna nuna, saya nuna, masang bagian nuna. Triple ya, kormo bona bugur, kau de bugur, kau de bugur. Sipling mangla, sigirik bi, era pas filter jama, era kablai kasining, era jama. Phir era filter tare era thangma. Era filter tare ora thangma. Next ora, ora lago. Pura mineral water. Mineral water. Dekho. Mineral water da? Mineral water. Bong blaise, maba, blaise, bong do. Sophailaikha, ode tent labuba ma jaba tent la thuyakha. Ode jing era dormitory ha thulaikha. Sab de 1300 nangkha. Aje, 1300 na? 1300 khrep masi, jang. Including komol masi. Komol masi, komol masi ul jangkha? 200-300 nangkha, ecche. Ode biscuit 5 taka yaba 20 taka. 200 jari di biscuit ade. 1300 ta 200 minus 1100. Komol la 200. Ijang 900, era 900 thutano. Room jang khrep jang. Era dormitory ha 200. Sadu nya de na. Tangna phro maile phino. Tangna phro gron nang. Tau bayar nang niske, cukup bila jen de. Miyung guphu phunu nang. Dima Raja ni miyung guphu. Hading gire daukhlai langa thangba nudu. Oke dana phunu nang de, miyung guphu khe. Jonlai. Video khe. Hamba phrong khe khe bo. Duha jing ejane daobailangma bakhla gede, cross dongyaba gede, ejane de. Ode bar de hamsin raobi, mesarao bar bung bung sipkha. Ode ebo bisingha dongba jing, miya dormitory ha, 200 taka khlai era. Ode price khe naila, erani. Bili dam gaja jadu. Dongbarai, jibarai, khrip jajina. Ode tent bo maidu. Ge. Bar de hamsin raobi. Phlung phlung se. Mesarao gabang ning khinkha. De era basang masi dong. Eran basang la jamkha. Mesarao la bar la emon je raokha ba. Thupha motor thangrong ya jas kabo khinma bar bung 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 la se. Siblang buba, oleni siklai buba. Siblang buba, siklai buba. Duha bakhla gede thangma, ode nisine phunu nang de. Gebe jabukha helipad, helicopter khlaiyaba. Jing jang bakhla gede thangma, gakhrang lai nuda. Ko jane thangma. Thahnya de na, thangnang. De nisine bo phunu nang. Bo, fog jathar gada na. Masi nuya langla dana, bakhla thanglai jingla nunana nuya. Drone shot lama bodo dong, drone la nunana nuya. Already bar raokha lama de jama do, drone lama de bere phuma, waim nang ma siang la. Drone lab dada. Bere ba maya hala. Nisi bo hamjao nang ya. Nam de stu. Lugurao. Comment khlai, like khlai, share khlai. Hamjao kha skade video khe. Na. Ge, ele star langla ha. Kublung lai he. 2022 le rim daba, na 19 jalangkha. Olba khamyao bai buthu jamse. Bong mong ma thaola ha. Bede bren la khamthar kha go. Pura gisim le. Ode khe ibjab kha duburi niya de, ibjab kha wa se wa. Wa ba sabtu. Tibla mojang video ba mojang bala. Gaji. Jing dong ekde noya ha. Bar rao bi koti. Ge bulung thai bile danger jadu nai sang. Ode or masi dong kho era. Era jing photo sugu jolaiba. Thal jaga hamsining. Hara re ang khe Instagram ha follow khlaiya, Facebook ha follow khlaiya. Bo follow khlai. Nunang era photo sugu ya khe. View level hi jadu nai sang. Duha eran phang ning khe nisine drone shot phunu ri nang. Drone beri bamu sikabo, bar rao hi rao hi mane naba phaidu do. Warning phaidu. Strong winds ra. Ogan dara jang kamo shot hami nai kha. Ode da ang ma sainladu, subscribe khe bo, hamsi nisi naiba interesting jadai nai kha. Sabo jadao kha sikhala, like, share khlai, ode comment khlai, hamkhala, hamkha si, hamyala, hamya si. Next time, bile weather check khlai, nisine ang shot hamsi da phuma, ode duha ani mic ni bo filter khlaiba, andara jang duha ani sound bo le hamya naidu, ani voice bo. Ang ma sainladu, hun lai dada, subscribe khe bo. Ode jing duha pura sikhong ha soji jara dong. Ji hamsining grik bi pura borof jadu, magain ba ha, magain man somai ha. E gora jikhong de. Uku sok lai no bala buja de cross. Jaga de hamsining mojang bi. Phaiba se lengba, hajik se juba, jing 4 ghonta lai nangkha. Phaiba ha, ode bu bustu tu na jamsi bu dubur le nuya bu tu, wa se do, wa, wa basa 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 khlai da. Ibu wa na di do ya hai bon bara. Gibe na naja khusir nang mitsa nodang bo sul nang ya khe. Nukhim labba. Ko le le juya bo dong, se suto bo dong. Ana da waga ja sa sa ba. Ode eran jina magain ba ha hamsin magain ba de pura borof jadu. Obani nisine phunu nang ba oba phaiban phaiba. Jibu grik bi. Ode ili khai da bo jagala mojang bi hamsining. Ei gajani gini lugu gini rile budu. Ko era su su bai ka jing. Jide hamsin grik bi. Ode eran phang bo lungthai langkha ase memory ni khlai da. Tanang rahat ka bo. Phunuma mai mane. Ke bo. Dzukou Valley ni lungthai stada. Ningla langya? Langya do. Langya? De, de, de. Naiba de naidu, langya de situ. Bede bo na, huba se. Jini hune ba gaut na gauya. Jini human lang. Recipe sauken langphiya. Sauken langphiya. Sauken langphiya na. Or ba lungthai langma ho, lungthai ba langma ho. Laya na. Miyung guphu nuya bala ko, ko hading ha nuba ko, Dimarajan miyung guphu. E go hading ha de, re, manu ne, ska. To, ha nuya ha. Ska, miyung guphu lai, re, nuwa do. Masi. Go hading ha. Camera justified khlai phuya. Camera hamya bani. Ode jing, bo bakhla nung phai da, do, era lengulai ba. Ko era. Blai lai la. Blai na lengkha na. Thang hi na, thang phin lai bunang. Jing jahade duha ijang mung phaiba. Ode miya jaba ijang mung phaiba. Ode jini jing ijang de thangma. Ijang de bo time la. Bo shit ska haplai jado tu. Oban dara jang hisab de jing ijang de thangma ba oba. Oskal danang danang phaiba ha lama mitsma nam de he. Ode mede jajaokhan se Dzukou Valley ni vlog khe naidada. Comment khlai, like khlai, share khlai. Blai blai lai. Na? Are, ebo video khe ang running. Jabiladu, juthai.